ข่าวด่วน รัฐบาลเตรียมแจกเงินให้กับประชาชนทั่วประเทศ ทุกเพศทุกวัย รายละ 10,000 บาท 10,000 บาทถ้วนหน้าอีแม่ สวัสดีครับพี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ สำหรับมื้อนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2569 เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์มีข่าวคราวจากผู้ใหญ่บ้านและก็เพจของกรรมกรข่าว ท่านสรยุทธ สุทัศนะจินดาพี่น้อง เพิ่น ได้นำข่าวตัวนี้มาเปรียบเทียบกับประเทศไทยเด้ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ต้องติดตามพี่น้อง ในส่วนตัวนี้เนาะครับเนาะ ที่ได้รับชมไตเติลนั่นก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง เพิ่นได้นำข่าวมาแจ้งให้กับประชาชนคนทั่วไปคือกัน กับแฟนเพจเพิ่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งคุณสรยุทธบอกว่าไต้หวันแจกเงิน 10,000 บาท ให้พลเมืองทุกคน ปีหน้า ปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะแจกเงิน 10,000 บาทประเทศไต้หวัน ให้กับประชาชนทุกคน ประธานาธิบดีไต้หวันเผย ผู้มีสิทธิ์ได้รับตัดสินใจได้อิสระ จะใช้เงินก้อนนี้ทำอะไร หลัง นั่นแหละ ไต้หวันแจกเงิน 10,000 บาทให้พลเมืองทุกคนปีหน้า ประธานาธิบดีไต้หวันเผย ผู้รับเงินตัดสินใจได้อิสระ การใช้เงินก้อนนี้ทำอะไรก็ได้ หลังไต้หวันประกาศตัวเลข GDP ครึ่งปีแรกเติบโตถึง 14.15 เปอร์เซ็นต์ นี่จากเพจกรรมกรข่าว เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะอธิบายคร่าวๆ เนาะครับเนาะ ในส่วนตัวนี้ที่พ่อใหญ่กานต์นำมาเสนอก็ถือว่า ถ้าประเทศไทยเฮา นายกรัฐมนตรีเฮาเฮ็ดแบบนี้ ก็ถือว่าดีเด้พี่น้อง ก็ถือว่าดี เพราะว่าประชาชนอย่างประเทศไต้หวันนี่ก็คือ ประชาชนที่เป็นคนไต้หวันตั้งแต่แรกเกิดเลยเด้ พูดง่ายๆ ก็คือตั้งแต่ลืมตาดูโลก ชั่วโมงนี้ วินาทีนี้เลย เป็นคนไต้หวันเลย มีใบเกิดเรียบร้อย หรือว่าลืมตามองดูโลก ออกมามื้อแรก วินาทีแรก ก็ได้รับเงิน 10,000 บาทคือกัน แต่ว่าพ่อแม่เป็นคนได้ แล้ว จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ก่อนจะตุย ถ้าตุยไปแล้วก็บ่ได้เด้ แต่ว่าถ้าก่อนจะตุยนี่ก็ยังได้เด้ หมายความว่าถ้าเป็นคนไต้หวันแล้วก็คือได้เบิดสู่คน บ่ว่าแรกเกิดหรือว่าเฒ่าอายุเท่าใดก็ซ่าง บ่ติดภาระอีหยังสักอย่างเลย ให้ฟรี ทั่วถึงกันเบิดเลยสู่ผู้สู่คนพี่น้อง แล้วบ่ได้จำกัดว่าจะต้องเอาเงินไปซื้อสินค้า จะต้องเอาเงินไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ บ่จำกัดเลย ให้ไปเลย จะใช้หยังก็แล้วแต่ จะเอาเงินไปใช้หยังก็แล้วแต่ อิสระ แต่ว่าถ้าเป็นคนไต้หวัน เป็นประชาชนคนไต้หวัน ได้เบิดสู่ผู้สู่คนเนี่ยนะ และทีนี้กลับมาเบิ่ง ย้อนมาเบิ่งประเทศไทยเฮา มีข้อจำกัดหลายบ่ แจกเงินหมื่นคราวที่แล้ว หยดๆ ย้อยๆ ผู้ถือบัตรคนจนได้ก่อน ผู้พิการได้ก่อน แล้วก็มาหาผู้เฒ่า อายุ 60 ปีได้ก่อน แล้วก็มาหาประชาชนทั่วไป แล้วให้เข้าแอปพลิเคชันเด้ ให้เข้าแอป ให้เข้านั่น ให้เข้านี่ ซ้ำๆ ซอกๆ ซ้ำๆ ซากๆ ซ้อนๆ อยู่หั่น แล้วก็ยังบ่พอเด้ คนที่เฮ็ดบ่เป็น คนที่เฮ็ดบ่ได้ ตกหล่น ไปอุทธรณ์ บ่ได้เลย บ่ได้ซ้ำ ผู้เฒ่าก็บ่ได้ ไผก็บ่ได้ ผู้พิการที่ตกหล่นนี่ยังบ่ได้จักคนเลย มันคืออีหยังวะ แม่นบ่ มันคืออีหยัง ทั้งๆ ที่เกิดมาเป็นคนไทย บัตรประชาชนมีเบิดสู่คน ก็คือบ่ได้ แทนที่จะจ่าย ในบัตรประชาชนที่เป็นคนไทยเลย กี่ล้านคนจ่ายไปเท่านั้น ก็คือจบแล้ว แต่อันนี้อีหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ยังบ่พอ วกกลับมาหาประเทศไทยอีกเรื่องหนึ่งก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เป็นจังใด จังบ่บาดนี้ ฮะ จังบ่ ต้องเดินทางไปขนส่ง ต้องเดินทางไปหั่นไปนี่ ไปยืนยันตัวตน ไปยืนยันตัวตนว่า ข้อยจนเด้อ ข้อยเป็นคนจนอีหลี มีประเทศไหนไปยืนยันตัวตนบ่ มีประเทศไหนทั่วโลกที่ให้ประชาชนไปยืนยันตัวตนว่าเป็นคนจน มีบ่พี่น้อง บ่มีจักประเทศ ยกเว้นประเทศไทย มีมาแล้ว เกิดขึ้นมาแล้ว วุ่นวะวุ่นวาย ผู้เฒ่าผู้แก่ติดเตียง หามกันไปโรงบงโรงพยาบาล หามกันไป ธ.ก.ส. หามกันไปขนส่ง บัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย อีหยังบ่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในรัฐบาลยุคนี้สมัยนี้ อีหยังบ่เคยพ้อก็พ้อ วิกฤตโลกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เอลนีโญ ยังบ่พอ ประเทศไทยก็ยังมาเพิ่ม ยิ่งกว่าเอลนีโญอีกอะ ตอนนี้ ลามไปถึง ณ ปัจจุบันนี้ เปรียบเทียบเหตุการณ์ ณ ปัจจุบันนี้ เงินชาวนา ว่าจะซอยชาวนา นักวิชาการออกมาคัดค้านต่อต้าน บ่ให้ บ่อยากสิให้ แล้วบ่ให้ก็ยังบ่พอ แทนที่จะไปหาแผนที่แก้ไข ให้ชาวนาจีรังยั่งยืน แทนที่จะหาแผนว่าราคาข้าวปีหน้า รับประกันว่าราคาจะได้ตันละ 20,000 พุ้น บ่แม่นว่าเฮ็ดแผนมาว่า เท่าที่ศึกษามาจั่งซั้นจั่งซี้ เงินชาวนาละตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ แต่ว่าแนวทางแก้ไขบ่มี แนวทางแก้ไขเฮ็ดบ่ได้ มีแต่แผน เว้าง่ายๆซะ บ่อยากสิให้ ตัดเงินชาวนาออก ตัดเงินคนจนออก ตัด จะ ลามไปถึงจะตัดบัตร 30 บาทออก บัดนี้ อีหยังเกี่ยวกับคนจนนี่ จะตัดออกให้เบิด เว้าง่ายเถาะ แม่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดในส่วนของท่านสรยุทธ์ซะก่อนพี่น้อง ที่เพิ่นแจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งรายละเอียดของข่าวจากคุณสรยุทธ์ กรรมกรข่าวพี่น้อง นักข่าวชื่อดังเด้นี่ ไต้หวันแจกเงิน 10,000 บาท ให้พลเมืองทุกคน ปีหน้าประธานาธิบดีไต้หวันเผย ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินตัดสินใจได้อิสระ เนี่ย จะใช้เงินก้อนนี้ทำอะไรก็ได้ หลังประกาศตัวเลข GDP ครึ่งปีแรก เติบโตถึง 14% 14.15% เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ประธานาธิบดี ไล่ซิงเต๋อบ่ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยหลายๆ ด้วยพี่น้องเด้อ ผู้นำไต้หวันประกาศแผนงบประมาณของรัฐบาลกลางปี 2027 โดยระบุว่า ได้วางกรอบวงเงิน 235,700 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน สำหรับแผนการแจกเงินสด 10,000 บาทดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 10,000 บาท 10,000 บาทไทย ให้กับพลเมืองทุกคนในปีหน้า ผู้นำไต้หวันระบุว่าแผนการแจกเงินดังกล่าว เป็นผลมาจากเศรษฐกิจของไต้หวันที่เติบโตอย่างแข็งแรง จากอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ที่เติบโตอย่างมาก แม้ทางการไต้หวันจะยังไม่ประกาศรายละเอียดในการแจกเงินดังกล่าว แต่ผู้นำไต้หวันได้ยืนยันว่า มีผู้ได้รับสิทธิ์ก้อนนี้จะสามารถตัดสินใจใช้อย่างไรก็ได้อิสระ ว่าจะนำเงินก้อนนี้ไปใช้อะไรก็ได้ โดยอาจเป็นการนำไปใช้เพื่อการศึกษา ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ใช้จ่ายในครัวเรือน หรือจะนำไปลงทุน หรือสนับสนุนกิจการท้องถิ่นก็ได้ อ่ะ มาเบิ่งต่อ ก่อนหน้านี้ทางการไต้หวันเคยประกาศแจกเงิน 10,000 ดอลลาร์ไต้หวันมาแล้ว เมื่อปี 2025 โดยในตอนนั้นระบุเหตุผลว่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากภาวะเงินเฟ้อและมาตรการกำแพงภาษีของสหรัฐ ซึ่งการแจกเงินรอบดังกล่าว ครอบคลุมทั้งพลเมืองไต้หวัน ชาวต่างชาติ และผู้ถือสถานะผู้พำนักถาวร ไปจนถึงผู้คู่สมรสต่างชาติของพลเมืองไต้หวันที่ถือใบอนุญาตนำพักอาศัย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 14 สิงหาคม ไต้หวันประกาศตัวเลขการเติบโตเศรษฐกิจในช่วงปี ในช่วงครึ่งปีแรกว่าการเติบโต 14.15% โดยคาดว่าอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดทั้งปี อาจพุ่งแตะไปถึง 11.05% ซึ่งมากกว่าตัวเลขที่เคยคาดการไว้อยู่ที่ 9.64% โดยเชื่อว่า อาจเป็นอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดในรอบ 39 ปีทีเดียว ผู้นำไต้หวันชี้ว่าการเติบโตนี้เกิดจากความต้องการด้าน AI และบริการคลาวด์ของโลกที่พุ่งสูงขึ้น ส่งผลต่อการส่งออก และลงทุนในอุตสาหกรรมไอทีและเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวัน นี่ อันนี้คือรายละเอียดเด้อพี่น้อง อันนี้คือรายละเอียดเนาะครับเนาะ ที่สาเหตุของเพิ่นที่เป็นเพราะอิหยังที่เพิ่นได้แจกเงินให้กับประชาชนของเพิ่น ทีนี้ก็หันกลับมาประเทศไทยอีกบัดนี้ สู่ปีนี่เพิ่นจะแถลงออกมาเด้ว่า GDP สูงเติบโตเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นนี่ประเทศไทยอะ แต่ว่าบ่มีการให้ประชาชน เนาะ แต่ว่าอันนี้ไต้หวันดีอย่างหนึ่งพี่น้อง เพิ่นให้เบิดสู่คน ตั้งแต่เป็นคนไต้หวัน ตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนถึงวาระสุดท้าย นะ แต่ว่ายามใช้หนี้ก็ใช้หนี้พร้อมกัน แต่บ่คือคนไทยเด้ ประเทศไทยนี่จำกัดอายุ 16 ปีขึ้นไป อายุ 16 อายุ 16 ปีขึ้นไป อายุ 18 ปีขึ้นไป ว่าซั่น เพิ่นว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าจำกัดอายุ แล้วก็จ่ายเป็นวรรคเป็นตอนเป็น โอ้ มันหลายเรื่องหลายราว นักวิชาการมันหลายโพด นักวิชาการน่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่ามันหลายโพด คนออกความคิดเห็นน่ะมันหลายโพด แต่ว่าคนทำงานเนี่ยบ่ได้คำนึงถึงว่าผู้รับจะเป็นจั่งใด ผู้รับคือประชาชนคนตาดำๆ ผู้รับคือคนยากจน จะไปไสมาไสก็ยาก ออกจากบ้านเทื่อหนึ่งก็สตาร์ทบึ้ม มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เสียเงินล่ะ น้ำมันลิตรหนึ่ง จะไปในเมือง น้ำมันลิตรหนึ่ง 2 ลิตร พอบ่ ไปกลับมานี่ 50 บาท แน่ เห็นบ่ บ่ได้คำนึงเลยว่าไอ้ประชาชน มันจะมีผลกระทบกับประชาชนมากน้อยเพียงใดเนาะครับเนาะ คำนึงถือว่า เอาเสียงส่วนใหญ่ว่าในคนในเมืองนั่น เอาคนในเมืองว่า แต่ว่าบ่ได้คำนึงถึงเกษตรกรชาวนาผู้ยากจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนี่ก็ โอ้ย กว่าสิได้พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีก เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีก จักอิหยัง จักอิหยังเลย อีหลี แล้วเงินชาวนาอยู่ไสก็บ่ฮู้ เงินชาวนานี่ อันนั้นก็ใช้บ่ได้ เงินชาวนาบ่สามารถเอามาให้ได้ เงินกู้มาก็บ่สามารถเอามาให้ชาวนาได้ เงินงบกลางก็ติดมาตรา 28 ว่าซั่น จักสิได้หรือบ่ได้ แล้วเงินไร่ละ 2,000 บ่เกิน 20 ไร่ ของปี 69/70 นี่ จะให้หรือบ่ให้ บ่มีคำตอบให้เลย มีแต่ว่ารับเงื่อนไข รับข้อเสนอแนะ แต่ว่าบ่มีการเว้าต่อ บ่มีการประสานงานต่อ บ่มีความคืบหน้าให้กับเกษตรกรชาวนาเฮาเลย จะเบิดเทศกาลล่ะ อย่าว่าแต่เงินของปี 69/70 ปี 67/68 ปี 68/69 ของเก่า ก็ยังบ่ได้พี่น้อง จะผ่านมาอีกปีหนึ่งล่ะ รัฐบาลเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้ ผู้เกี่ยวข้องเฮ็ดหยังอยู่ ก็คือนั้นจ่ายนั้นซัวแท้ ก็คือเป็นจั่งซั่นเป็นจั่งซี่เนาะครับเนาะ โอ้ แบบนี้บ่ไหวเด้ ไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านเว้าซะก่อนพี่น้อง ข่าวด่วน รัฐบาลเตรียมแจกเงินให้กับประชาชนทั่วประเทศ ทุกเพศทุกวัย รายละ 10,000 บาท 10,000 บาทถ้วนหน้า อีแม่ มาฟังผู้ใหญ่บ้านสิเว้าสู่ฟัง มื้อวานนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2569 รัฐบาลเขาเจ้าได้ปรึกษาหารือกันแล้ว ว่าสิแจกเงินให้กับคนทุกเพศทุกวัย ทั่วประเทศคนละ 10,000 บาท อีแม่ ว่าซั่นเถาะ ผู้ใหญ่บ้านเจ้าเป็นบ้า เจ้าเอาข่าวมาแต่ไส มาฟังรายละเอียดของข่าวหั่นนี่ อีแม่ ว่าซั่นเถาะ รัฐบาลประเทศไต้หวัน เตรียมแจกเงินให้กับประชาชน คนละ 10,000 บาทถ้วนหน้า ขอแต่ว่ามีชีวิตเพียงหนึ่งมื้อก็ได้ 10,000 อีแม่ 99 ปีก็ได้ 10,000 ถ้วนหน้า ท่อกันเหมิด บ่ว่าเพศหญิงเพศชาย ว่าซั่นเถาะ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยนำข่าวนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพื่อเบิ่งความแตกต่างของการแจกเงิน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศไต้หวัน อีแม่ ประเทศไทย โอ้ย ซัวสิเอาเงินเดือนละ 300 ไปถ่าคิวจนวิน ไปยื่นอุทธรณ์ ปานว่าก่อคดีสะเทือนขวัญ ว่าซั่นเถาะนะครับ ว่าซั่นเถาะ อีแม่ เดินทางไปขนส่งแล้วก็บ่แล้ว เดินทางไปที่ดินแล้วก็บ่แล้ว เพื่อเดือนละ 300 ต่างจากกับประเทศไต้หวันครับบ่อีแม่ เขาเจ้าสิแจกเงินนี่เขาเจ้าแจกทั่วหน้า เพราะว่าถือเป็นประชาชนคนหนึ่ง มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน เวลาประเทศชาติเป็นหนี้ก็จะต้องจ่ายรายหัวเท่ากัน หรือว่าเวลาเก็บภาษีก็เก็บนำทุกคนแม่นบ่อีแม่นะครับ ฉะนั้นแล้วประเทศไต้หวันก็เลยมีความคิดว่าสิแจกเงินให้กับประชาชนทุกคนทุกเพศทุกวัย เริ่มตั้งแต่อายุ 1 มื้อขึ้นไปว่าซั่นเถาะ คนละ 10,000 บาท 10,000 บาทถ้วนหน้าเด้ออีแม่เด้อ ข่าวนี่เป็นข่าวต่างประเทศ พี่น้องไต้หวันเตรียมตัวรับเงินคนละ 10,000 บาทว่าซั่นเถาะ โอ้ เอาแบบง่ายดายเลยพี่น้องงานนี้นะครับ บ่คือไทยพี่น้องเอ้ย แจกบัตรคนจน ซัวสิได้เนาะอีแม่เนาะ นี่ละเฮาต้องเบิ่งความแตกต่างว่าซั่นเถาะนะครับ เกี่ยวกับรัฐบาลของสองประเทศอีแม่ เขาให้ละเขาให้ทั่วถึงกันหมด บ่คือไทยพี่น้องเอ้ย เป็นตาหน่ายคักบ่ อันนี้ก็คือเสียงท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง เพิ่นได้แจ้งข่าวคราวให้กับประชาชนทั่วไปนะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้นำเป็นฝ่ายปกครองของรัฐคนหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างไทยกับไต้หวันให้ฟังเบิ่ง ก็น่าเป็นที่น่าสนใจ เป็นที่น่าศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ฟังจะละกับจังใดคิดพิจารณากันนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังใดต่อไป ฮ่า เหนื่อยใจ เว้าแล้วก็เมื่อยใจเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือประเทศไต้หวันเลย การซอยเหลือมันล่าช้า การซอยเหลือมันจังใดบ่ฮู้ อันนี้นี่เพิ่นยังบ่ทันซอย แต่ว่าเพิ่นประกาศออกมาก่อนเลยเด้นี่ เห็นบ่ ประชาชนบ่ต้องได้ร้องขอเด้ไต้หวันนะ แต่ว่าในเมื่อประชาชนบ่ได้ร้องขอ ประธานาธิบดีเพิ่นนั่น ผู้นำของเพิ่นนั่น เพิ่นประกาศออกมาก่อนเลยเด้นี่ ให้ชาวนา ให้ประชาชนของเพิ่นได้ดีใจกันเลย บ่คือคนไทย ประเทศไทยนี่ผู้นำจักอยู่ไส ขนาดส่งเรื่องเสนอไปแล้ว ส่งมาตรการไปแล้ว ประชุมไปแล้วสองสามเทื่อ ประชุมแล้วประชุมอีกอยู่แล้ว แล้วก็ยังบ่พอ แม้กระทั่งบางเทื่อบางทีคนเดินลงถนนไปประท้วงกันบัดนี้ ก็ยังมีจัดอยู่เบิ่งติล่ะ โอ้ย เอ้า ก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ ยุคนี้สมัยนี้มันจะเป็นจังใดต่อไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ